लिपण, 2 साल थी पास हुई रा आपी, जे स्कूल जावा की आदत ही नी री। ने स्कूल थी रोज फोन आई रो कि थाके नाना स्कूल मोकलो ने, स्कूल खुली गया। तो मारो तो मन ही नी करे स्कूल जावा को। ने तू कदी गयो तो स्कूल? अरे, 2 साल थी तो मु भी नी गयो थो, तो आदत में तो मारी नी री। ने अबार तो सोयाबीन को काम चाल रियो घरे, जो आखो दन भैसा सरानी पड़े मां, जो मु तो स्कूल नी गयो अबार तक। अबे जाऊंगा 2-3 दन बाद। का रे, तू तो घणो काम करे, मतलब, घरे, हैं? मु तो कई काम नी करूं, दन भर खेलतो रूं। मारे तो घर वाला मो काम की भी नी के। वाह यार पीरिया, थार तो घणो आराम है यार, कई काम की नी केता घर का तो तो। मो तो भैसा चरानी पड़े रोज। अबार सोयाबीन को काम चाल रियो नी, जो हवेरा ने आज का भैसा मु सराऊं। कोई मां घर का फ्री कोनी, नवरा ही कोनी, सरावे कोनी तो। मो तो घणो काम करावे यार। का रे पीरिया, भैसा सराता सराता सोयाबीन विण्या कोनी तने खेता में थी? एल के कता रुपया का सोयाबीन वेच्या तने? अरे यार पीरिया, कई ज्यादा का एकटा नी कीधा यार, खाली 300 रुपया का सोयाबीन वेच्या अबार तक यार। पोर अणा दना तक तो मने 800 रुपया का वेची दिया था। अरे 300 रुपया का कम वे कई? मु तो भैसा भी नी सराऊं, तो ही मने अबार तक 100 रुपया का सोयाबीन नी वेच्या। वाह यार, भैसा सराता सराता हो एकटा कीधा तने यार, माननो पड़ेगा तो। अरे, 200 रुपया का और सोयाबीन तो विन लूंगा मु, मार पे 500 रुपया एकटा वई जागा। तो उनारा में कोरोना नी आगा नी, तो मंडी का मेरा में थी मु चश्मो ने, मारे नया कपड़ा ने, टी शर्ट ने, देखो नया नया खिलौना ने सब खरीदूंगा। ए पीड़ू दा, ए पीड़ू दा, तो जीशा बुलई रा। काय जलेबी, कुण बुलई रो मो? जीशा बुलई रा तो, रोटो खाई ले। अरे जलेबी तू जा, आई जावा मु तो, मोई मालूम है कि मारे जीमणो। जा तू तो घरे। वाह यार पीरिया, खा घर का थो, खाली जीमा बले बुलावे, काम बले तो नी बुलावे यार हो। का रे पीरिया, थारे समझ में नी आई री? टेम पे रोटो खाई लेने भैसा सोड़वी। का सोरी बुलावा आई थी, आयो कोनी दो बार तक? हैं? आखो दन रवड़िया करे, भैसा सोड़ दे री चुपचाप। अरे काक्षा, यो पीरियो तो कदी भैसा नी सरावे ने, आज कितरो ने भैसा मोकली रा? स्कूल जाता तो जोर आवे अणा के। भैसा सरावे ही तो, भणवा काम नी वेगा अणा थी। ने एक दार अणा कई काम की को, तो ये में पाटिया दे ही तो, खेलवा ने दौड़े। काम की मत को अणा है, आज आखो दन भैसा सरागा यो। जीशा, मु भैसा ही जन जरूंगा मु, यो काम नी करूंगा, भैसा घणी पाटिया दे ही तो, आखो दन थाकी जाऊं मु। वा भैसा नी सरावे तो कई बात कोनी। आखो दन सोयाबीन एकटा करा दे मारे अंडे। साल कुड़े। भैसा तारी बेन मार लेगा। का रे सोरा लिपण, भैसा सरावा की क्यो तो तो यहाँ उलारा खाई रो है। भाई, मु आई रो तो थोड़ी देर बाद, खाली यहाँ पीरिया के अंडे खेली रो तो। आखो दन नवरा सोरा सोरी के अंडे खेलिया करे। ये तो नवरा है, ना स्कूल जावे ना काम करे, पाटिया देता फरे। अणा के अंडे नी खेलना आपणे तो, आपणे तो आपणे घरों काम देखो, साल घरे। पीरिया, घरे साली पड़, गाम का लोग ही तो नवरो केवा लाग्या है, या तो स्कूल बना जा, या फिर भैसा छोड़। और रूमाल आवा लगे हो बेटी। ओ माँ, नवरो कणे गिरा थी, थाए घर रोटा जिमा ही रहूं मु, हैं? के थी रोटा दीरा मो? बाके मुंडो हमाने बोलजो। ए नाना, तू तो रेवा दे। न काम करे घर को, न कण की बात माने। तेरा भाई जी की नी उड़े तू, और मारा सोरा वगाड़ेगा। तू तो बोली मत, न मारा सोरा के अंडे तो आज के बाद खेल जेज मत। का रे सोरा पीरिया, मारो नाम बदनाम करियो तू। तो स्कूल जाता जोर ही ना रे, हैं? लिपण, अबे तक यहाँ उबो तू। हरक घरे, रोटो खा, ने भैसा छोड़वी। हट। ए, मु तो आखो दन भैसा चरावे, मु तो नी चरावे, मु तो गेला भी नी दे, मैं मम्मा ने कुवा। का रे पीरिया, ठोक अलग थी नोतो देना पड़े, ए, घर सालवा बले। साल, स्कूल जाना आना कोनी, थारे भैसा सोड़ू, भैसा सरावा दे आखी जिंदगी, साल। हरे गया नी।